ఇంకే దెంసా మొదటి బహుమతి, ఫస్ట్ ప్రైజ్ 15,000 రూపాయలు. రాజేశ్వర్ టీచర్, గంధర్ టీచర్, గాదిగూడ వాళ్ళు, కారక మాది, యవత్మాల్. అదే గిరిక మాది, గిరిక మాది సెకండ్ ప్రైజ్. ఎంపీ ఎమ్మెల్యే సాబ్ 11,000 రూపాయలు. సెకండ్ ప్రైజ్. అది పటేల్ సాబ్ అంతే, పటేల్ సాబ్ అంతే. థర్డ్ ప్రైజ్ చెన్నై మహారాష్ట్ర, కేశవ్ తుకారాం టీచర్. కేశవ్ తుకారాం టీచర్, గాదిగూడ వారికి. సరే, వచ్చిందా టీం?